ဗွေးစံစီပအိုးကိုယိုခါနဝ် ထူထူချန်ချန် တစဲးထူတစဲး တမျူးထူတမျူး ထူချန်မန်တမံၤမီးတမူးကွင်သေတဝ် အပေါလွန်မန်တမံၤမီးတမူးကွင်သေတဝ် လိုဒျားအမျတ်ဖုံ လိုဒျားပယိုအမျတ်ဖုံ လိုဒျားပယိုယမ်ဖုံ နီမ့ၢ်ကိုကွဲ နီမ့ၢ်လွေ နီမ့ၢ်လွေလူ နီမ့ၢ်လွေတန်နဝ် နီဖေးအန်တရဲဖုံ ကၢင်ရန်ဒဲး သႅင်ဒဲး ရွန်ခမ်းအိုက်ချားဒဲး လင်ဒဲး အနဝ်တင်တဝ် ဝင်ထင်ကျော် ဝင်ထင်ဒေါ် ချန်နဝ်တင်တဝ် ဝေးဒဲးလွေ ခွေးဒဲးလွေ လွေလူချန်ဒဲး လွေတန်ချန်ဒဲး လွေခွဲးချန်ဒဲး နီသွဉ်းစီပအိုးယိုနဝ် ကဲန်အာအာ သနဝ် ကဲန်အာအာ ခွဲးတင်တဝ် ကျိုင်းဆာတင် ကျိုင်းဆာတင် မွေးတနဝ် တယိုမ်တဝ် စားဒဲး အဝ် ယိုမ်စားဒဲး အဝ် ကမ့ၢ်ဒေါ်နဝ် ပႃးတမံၤလွေယိုမ် အမျတ်နဲမံၤ အယမ်နဲမံၤ ယူကျိုင်းဆာတင်နဝ် ဖရာစံအမျူးနဝ် ဝင်တပွင်လွင်တတ် နဝ် ယိုခါနဝ် နီဗွေးဖရာ ကောတမဆာစနာ ကောတမဆာစနာမီးထူနဝ် အရိမသျဖရာအီပွင် အရိမသျဖရာကပွင်နဝ်ဒဲး ဝင်တပွင်လွင်တတ် နဝ် တပွင်လွင်တတ် ဒိုင်ဒိုင်ရုင်ရုင် ယူကျိုင်းဆာတင်ဝ် နဝ် နဝ် ဒိုင်ဒိုင်ရုင်ရုင် ဖရာစံအမျူးနဝ် တပွင်လွင်တတ် တွင်တွင်ခါ နဝ် နီကယိုမ်နဝ် ကကဵဝ်ဒၣ်ပမျတ်ယိုနဝ် အမျတ်နဲမံၤ နဝ် လိုမျတ်စံအမျူးယိုနဝ် ထမ့ၢ်လစားတအဝ်တဒိုမ် ထကော့မောင်စားတအဝ်တဒိုမ် လိုမျတ်စံအမျူးနဝ် ဝင်ကျင်ဒျားတရာ ဝင်ပျိုဒျားတွမ်တရာ နဝ် ရွန်ဖုံဒဲး ခမ်းဖုံဒဲး ဝင်တမွဲမော်တဒိုမ် ဝင်တမ့ၢ်လတဒိုမ် အယိုနဝ် ဝင်ကျို အယိုမျတ် အယိုယမ်ဒဲး နလွေခွေးလွေ တဖရာလမ်းကိုနဝ် ဝိုင်းမဲန်နီ တကအဝ်ဒျား အဘိုးဘုံ ကျင် အဘိုးဘုံ ကၢၼ်ဘုံနဝ် တဖို့ ခင်းမုၢ်လဲင် ထင်းမါဖို့ ကာယကုသိုလ် ခင်းမုၢ်လဲင် ဘိုးဘုံ ဘိုးစံ ဘိုးမင်းဟဲနဝ် ထင်းကျိုနီ ယူကျိုင်းဆာတင်နဝ် ယူကျိုင်းဆာ နီသွဉ်းစီပအိုးကို ထယူမါပိုင် ထယူမါပိုင် နဝ် နီသွဉ်းစီပအိုးယိုကနဝ် ဟုံတရေကိုငါ သငဲင်နဝ် နဝ် ထယူမါကဲန်အာ ယိုမ်ယိုပိုင်ဝွင်ငဝ် ယူလွင်ပိုင်ထါ လိုတဲင် ရတနာမျတ်စုံပါနဝ် အယမ်ထဲနဝ်တအဝ်တဒိုမ် အယမ်ထဲနဝ်တအဝ်တဒိုမ် ဖရာရတနာ တြႃးရတနာ သင်္ဃရတနာ အမျတ်ကလိုနဝ် အဝ်နဝ် ရတနာမျတ်စုံပါဒိုမ် ပော်ဗုဒ္ဓဘာသာချက်နဝ် ယိုမ်အမျတ်ကလို ရတနာမျတ်စုံပါ ကမ်ကမ်အကျိုးနဝ်ဒိုမ် နီမ့ၢ်မါအဟဝ်ဒဲး နီလအဟဝ် နီမ့ၢ်မါအကိုင်ဒဲး နီလအကိုင် နဝ် ယိုမ်ယိုပိုင်ဝွင်ငဝ် ယိုခါနဝ် ထထူထူနဝ် ချန် ချန်ချန်ဘွမ် အပေါမန်တမံၤတမံၤဘွမ် ပညဗွေးစံစီတထီဒဲး ပအိုးအတာနဝ် ဟုံတရေကိုငါ သထုကိုငါ သနဲနဝ် နဝ် အဝ်တွမ်ကတူခံ အဝ်တွမ်မဲ နီပင် အဝ်တွမ်စူနီပင် ခင်းနီပင် ဝွင်ငဝ်နဝ် ယိုမ်လွင်ပိုင် ယိုမ်ယိုပိုင် မီးယိုမ်ယို မီးယိုမ်လွင်ဝွင်ငဝ်မဲ နီအကျိုးတြ၃်ဆေဒၣ် နီမော့ဒၣ်တဒုက္ခ နဝ် ယိုမ်ယိုပိုင်ဝွင်ငဝ် ယိုမ်ယိုပိုင်ဝွင်ငဝ် ကျိုင်းဆာဒျားသော့ဝွင်ပငါပရာ နီတကါမူခိုန်ခိုန်